Даиман Далла гӀулакх деш, Товрат дешаш багӀаш ахьбари, Ӏаьлам нах хьатӀабаьхаш цар. Ер меттиг оаш хувцаре, е вегар дехьа венна, оаха хьабаха боацаш, шоана деза хӀама дар оаха, аьнна. А хувцаргдац оаха, аьнна, укх баттах. ТӀаккха жугташа наха вӀашагӀкхийтта, дукха дошо хул тӀа, дошо ийца бахьан да. Из дошо Ӏодоссаргда оаш хьалхашка гӀолла, уж дешаш боагӀаш. ТӀаккха бӀарахьежаргда шо, юхьтара хувцалой. ТӀаккха царна хӀама деза хургда вайна. Балбаха дошо Ӏодоссадаьд хьалхашка гӀолла. ДӀахьежаш дӀаара шоана, юхьтара хувцабалар гуш, аьнна. ТӀаккха хьаэца шоай дошо, аьнна. Шоай дошо ийца юха цӀабаха. Хилар, аьнна, хаьттад, хьабахийтад шо. Юхатеха шо. Иштта да, дошо цӀи язъяь мел дола хӀама хьабоагӀий. Из дӀа а дина, Ӏодоссадаь, Ӏодоссадайтад. Товрат дар, пайхамар кхоачаш кхийста. Из дошо царна дӀа а дина, кхоачаш кхийста. Шоай дезалал дикагӀа хьо ма вовзий царна, яхад Дала Къуръан тӀа. Жугташта шоай дезалал дикагӀа, шоай дезалал дикагӀа хьа куц ма довзий царна, хьо вовза ма вовзий царна, хьо ца везар бахьан. Пайхамар хилар ца везар бахьан, ца везар царна, хьо мел лаьца хьо хьоаца. Цар зулам, цар беш бола бохам, геннара хьалбоагӀаш ба бусалба нах. ХӀаьта Къуръан чу яхача хьадиса: «من تشبه بقوم فهو منهم». Цар тара вала гӀерта, цар ва, йоах. Цар тара, цар кагийча нахах тахкаш ва, ер мо дӀаяха фуражкаш хьийжа, тахан вай кагийча нахах тахкараш цхьа а яхаш. Дала лорадолда вай царех хулаш. ЗӀамига мотт ца ховш, бера нана, ерал дӀаяхаш лоба йолаш, фуражкаш ю. Йой, йой, йой. Фу риххе садик е, иш кхули. Тиш хьамера йогӀа йиӀиг дукха яр, ас фуражка кхилла, йоах. Вайна дац бусалба хила гӀерташ а, къам хила гӀерташ а, нийсдала гӀерташ а. Шолта итт шу ховшагӀа са герал моча ахарца, со сунне вай ахаш, моча йолаш герал фуражка кхур. Царна эггара Даьла дина моастагӀий болаш наьха кормис. Аллаху акбар, аьлча. Хьажа дезар вай Даьла раьза хургйолаш. Бера ма тилла. Хьегашка ма хьаьта-кхета ма тилла. Къонахий, оаш ма тахкаш. Валлахьи, кхерам чӀоагӀа ма ба шоана, Дала лорадолда вай. Муса пайхамар жугташца тӀом беш волча хана, Муса пайхамар дукха а везаш, цунах карара шийна барзкъаш дайта цхьа саг хиннав Муса пайхамарах хьалеташ. Из вийнав Муса пайхамара эскаро. Из тӀом сецаш, Дала аьннад Муса пайхамарга: Тур-Сийна лам тӀа къамаьл де вахача, цу боабаь бадаш наха юкъе цхьа саг ва хьона, хьа наха вийна волаш, хьадар мо барзкъа долаш. Цунна дакъа ламаз де, кашамаш даккха, лучше ве из дӀа а вай. Я Раббана, мел вий, аьнна, цунна жоп лу: хьалетта саг ва из. Бакъда, хьалетта чӀоагӀа да, хьо бакъда, хьо дукха везаш вар из. Хьо шийна дукха везар бахьанца, хьа ер санна кормийтаяр из. Хьо цунна дукха везар бахьанца са хьалдаллалехь аз иман дӀа а тӀайийгӀа, ла илахӀа иллаллахӀ. Хьал корма деш дар. Са хьалдаллалехь, из Муса пайхамар цунна дукха везар бахьанца, цун корам цунна дукха везар бахьанца, Дала дог хийца-хийца, ла илахӀа иллаллахӀ. ТӀаккха хоза кеве леладер. Ца ала гӀерташ, дӀадаккха тӀехьа ваьннав со. Ну, ца аьлча, валлахӀи, Дала сога хӀоттаду. Дошо мо Дала хоза сибат дер да шоашка, кагийча наха. Жугтий, эггара шоашта мегаш веха, цхьанне сага садоаккхаргда. Ночи бор нев, пряч тӀа тӀала гӀо волаш, вот чудал дога кхоар да цо. Мала везаш хилла Ӏа, аьлча, кхоар да веза. Бокъонца чӀоагӀа таччалаш. Хьегаш нах яхаш. Дала бусалба наношка, боккхача наха шоай дезалашка, Дала хьай. Цу жугтий боарам ма тех келар ваш, аьле, хоза хьехам бе, аьле, вазлур. Тхо дакъа дог чудалар волча сага барайтта эзар бер дийна цар гӀо тӀа мах. Боккха бар воацаш, 18 тысяч зӀамига мотт хьадувцаш бер дийна цар. Цар боарам ма ювцар. Ма Дала хоза кхелла саготаш, ма Дала хоза яьнна форма, ма Дала хоза бенна мохк, ма Дала хоза денна Ӏадат дар вай. Шедар дӀа а даьккха. Садике, ишколе, тхо дӀа мел вахача метта, цӀагӀа, ара гӀазкхий мотт бувцаш. Вай укх сахьата ламаз даккха чудахар тӀа кхы дийгӀа бусалба нах. ХӀана нийсдергда вай? Мала вац ца варгва вай? ХӀара вар ший цӀенга хьажа-хьажа. Оале, хьехамца аьнна, ца оале, човхамца аьнна. Дала мича дӀаэца доацаш, дӀа хӀама мича, дӀаэца доацаш нах дукха дар бац вай. Къаьстта хьалхара латташ, ца бераш, из форма мерза елча, кхоана цар Ӏойоаккхаргьяц шоана. А цхьаккха хӀама шийна бӀарга ца гуш мо, таьӀа дӀачу а водаш шийна цӀагӀа. Ший ламаз деш, сулхьаш доахаш, таьӀа юха ара а водаш, са хӀама дац, шоашта ховргда яхаш, дукха дай ба. Дукха даь дай ба, боккхагӀбараш ба, кегагӀбараш ба. Даьла цун ламаз а, цо доаха сулхьаш дезаш вац. ХӀана аьлча, харцахьа дар, ер харцахьа да, ер бакъахьа да, ер Ӏа ца дуте, е хьо вахаргва укх цӀагӀа, е со вахаргва, ший вуруг дӀа ца оалаш. Низ беха бе, Ӏокхайде, хьай чамдан хьаийце, кхоа ву. ХӀама дац. Из доккха тӀехьа дац, доккха тӀехьа да къематдийнахьа цо дӀадахьаргда. Ай, цхьаккха хӀама дац оалаш, берригаш нах битача. Шоашта ховргда йоах массане. Массане ховргда шоашта. Вай шоашта ховргдаларе, Дала пайхамараш боахийтаргбарий? Дала жайнаш доссаргдарий, Дала КъорӀа доссаргдарий? Дала Къуръанаца яхаш, Дала амар дергдарий, къематди хьадаллалца? Укх Къуръанаца Дала нахага яхаш, Дала хьаяхар дац. ورب تالي القرآن والقرآن يلعنه, йоах Элчано. Массаволча саго, къонах ва, КъорӀа бе делла, КъорӀа дешаш вагӀаш, Къуръано Даьла наӀалт хилар хьадувл со, яхаш. Малав из, йоах цо? Цо яхар ца дер ва, йоах. Ӏа хьадийшар тӀера мел хьаухаш бола хӀама дац, цо яхар Ӏа ца дийша. Къамаргахьа хьал арадаллалца дезал болаш вола саг мукъа вац. Амар де дезаш ва. НаӀи де дезаш ва. ДӀаала дезаш ва. ДӀакхайкаде дезаш ва. ДӀа мизан тараза дӀа а дигахь, дӀа а оттадаь, чамданаш дикагӀа, дика мухь ийца, хӀанз ялсмала дӀачугӀа вала веза царна чхьанна. Дезал барий укхо аьнна, хьакхайкаргболаш ба. Бар. Уж хьасехьа са вале, латт ву укхо. Цар юха а узавеш, жожагӀате вугаргболаш ва. Аргда яхар, пайхамар ва хьаяхар, цох ца тешаш кераста ва. Бусалба нанас хьанехк аргдац, е къонах аргда. Укхо хӀалакдаьдарий тхо, со а са дезал. Укхо хьарам рузкъа чу а кхухьаш, тхо хӀалакдаь дезале, тхо бусалба хила ма доахкарий. Ӏа яхар да ма доахкарий тхо, везан Даьла. Ӏа яхар тхона де кийчдаь Ӏа да, укх къонахчоа де Ӏа да. Ӏа ер дегӀана дезала хьалха къоркъ бе дала, бе бахьа воагӀаш ву. Яхац, цу балара вай тешаш бале, къематдийнах вай тешаш бале, цу къематдийнахьа хургхиларах вай тешаш бале, цу къематдийнахьа кийчдала деза вай. Ай, цхьан дийнахьа кийчденна вай, кийчденна доацаш вай лай, фу аргда вай леле? ДӀа фу аргда вай цу? Дукха халахетар шоана, вайна, бусалба мел волча сага, лаьттан тӀа тахан долаш да, кхы цхьа цо долаш да, пайхамара хьийца ер зама, ер йоагӀаргхилар хьадийцар. Укх замах хургдолаш мел дола хӀама хьадийцар, хьадийцар шоана. Иштта компьютера чу хьажа, интернета чу хьажа, укх дунен хӀамага, укх дунен Ӏилмага, дунен Ӏаламага хьажача, веза хинна вола Дала ма хьостанбу. Укх дунен цхьан боккхача хургда биллар цхьа остров санна, цхьа хозача метте Дала Ӏоховшадаьд. Ма Дала дика даьннад вай. Ма чӀоагӀа Дала дика даьд. Ма чӀоагӀа хам бар кӀезига хилар. Дала шийна даьча дикан хам беш, везан Даьла, ма дика хилва хьоазоца. Тахан могаш а волаш, маьрша а волаш, зер доацаш, зулам доацаш. Сайранга вигар Ӏа со. Ӏа сайна даьча дикан хьо хам беш, ши ракаӀат суннат ламаз ду аз. Аллаху акбар, я Рабби. Хам бе безаш дола дикаш чӀоагӀа Дала дика даьд вайна. Ер пӀаьраска ди, укх пӀаьраска ден чу хьадекъаш мел дола дика. Дала вайна деш латта къахетам доккха хургда. Укхаза из вайна эгӀаз воде, эгӀаз ма гӀолва вай из. Хьашт дала кхы моттиг яц. Укх къамаргех са хьалкхаччалца гӀор-гӀор оал цунах. Са хьал ара хьадехьа, тоба деш, Дала тоба къоабалдергдолаш. Везан Даьла, гешт де сона, Даьлага хьоастаболаш, Дала аз гешт даьд хьона аьнна долаш. Шийла къахетаме кхы цхьаккха воацаш волча Ӏаьлимна лаьш да-кх вай. Вай шийна хьа мел деннача диках вайга хоаттаргдолаш ва. Магарах, паргӀатонах, рузкъах, дезалах, бахамах, дохах, массадолча хӀамах хоаттаргдолаш ва. Аз хьа дӀанан чу гудар Ӏа. Цунна да из шедар, вай хӀама дац, деррига цунна да из. Шоана дӀахо ма гӀоза массане кегийча нахага яхар аз. Из ийрча хӀорамаш вайна юкъе хьаьша ма яха хилар оаш. ЧӀоагӀа тара шоана. Боккъала вай тардала дезаш бусалба нах бар. Бусалба нах хургбар. Тахан вай мо ламаз де боагӀаш, вай мо ламазаш деш. Ассаламу Ӏалайкум яхаш, саг шоллагӀчоа дег тӀара салам луш, вӀаший кулг лувцаш, зерташ деш, ялсмала баха къахьегар бусалба нах. Дала доккхал дойла ялсмала. Да. Цу Дала Ӏазза ва жалла вайх баь къахетам, вайна сайна хьал доацаш дола дукха къахетам ма баьб. Кераста долаш, бусалба ди хургда ца ховш, цхьаккха дина хӀама ца ховш, дина нах, Дала Ӏазза ва жалла ший къахетам баь, ший къахетамца имане доаладаь. Тахан Макка чу Ӏо а баь, Макка чу хьалкхийна, Макка чу бахаш бола Ӏаламнаха нийсса Ӏилма долаш Дала, укх къаман Ӏаламнах. На любом уровне царца къамаьл долаш. ЧӀоагӀа дика деза из. Цхьа эзар, ткъаь эзар шера дин кхайкадеш, Макка чу Ӏо а баь хьалкхийнача Ӏаламнахаца Ӏохайша, Ӏилманца къамаьл де йиш йолаш Дала Ӏаламнах беннаб, кагий нах беннаб. Дика даьдар вай чӀоагӀа. Дала дика даьд, Дала из вай дика вайгара дӀа ма доаккхалда. Шоана дуккха интернеташка хьалъоагӀа да хьежаш наха, дуккха хӀамаш бӀаргагу, хӀаман гулдан хӀама. Укх ламазе дӀаоттар. السلام عليكم ورحمة الله. Парз ламаза салам луча, хьаллаьттараш, Ӏолаьттараш, цхьаккха суннат ца деш, ара яхкар Ӏа. Вукх диношка да шо азан, парз кадинах. Пхьа дӀа мел лоагӀаш метте хӀанз мода хинна дӀаэттад. السلام عليكم ورحمة الله аьлча, е тасбихь яц, е суннат дац, е болх бац, е хӀама дац, е дагад. Дера, иззал мара ше ца везаш волаш, ший лаьна, цун тӀехьа удаш фу деза хьо яхалара, АллахӀ дера. Тахан мода хинна дӀаэттад из. Нах мел вахаш маьждиге салам дар бел. Аз со дукха дийцад шоана. Дийцад вале, шоана дика хилар дог доагӀаш. Дийцад аз шоана, мел дийцад. Дала дергда-кх вайна из дика. Хьал «СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ» аьнна 33-за аьлча, «АлхьамдулиллахӀ» 33-за аьлча, «АллахӀу акбар» 33-за аьнна, «لا إله إلا الله وحده لا شريك له» цо аьлча, хӀорда тӀара чоп миссел долаш хьа къинош хьа Дала гешт дар, йоах вай Пайхамара. Везан Дала, ма дика даьд хьона, даьдий цо? 40 саго дуӀа дергдац хьона, йоах Пайхамара, цар дуӀайна Дала жоп лургда. Цар дуӀайна Дала жоп лургда. Царна из дикагӀа дале, дунен чу хьалургда царна, царна из дикагӀа дале, цу хана оаш деча дуӀа тахан жоп да шоана Дала къематдийнахьа. Ер шоана дикагӀа долга Дала тӀехьа даттадар. КӀезига вай ламаз де ухаш, валлахӀи, парз кадинах. Цхьа сахьат ламаз дохк, шун ца ламаз, шун ца ламаз деш. Цхьа сахьат ламаз дохк. Тасбихь ешалца, раватиб уж, ол делкъа ламаз, хьалха тӀехьа ламаз, суннат. Цхьацца суннат ламаз дохк. Суннаташ далца, бусалба наха, мискача наха дуӀа далца. Геттара лерхӀа ший чу волга воацар, ший дегӀа духьал, да, ара ца воалаш, Ӏохайша. Даьла къахетам хилда вай сесаш хуле. ТӀаккха вай тӀехьа боагӀараш, шоай тӀехьа боагӀараш сеца бар. Могаш воацаш вола саг, цунна баха везаш саг, цунна дехкат вуй. Вешта волча хӀаман къахетаме вола Даьла Ӏазза ва жалла. Иштта Даьла хоза багӀаш, ма хоза дехкахар, луддахар, кхана дехар, вай Дала ад догаш хилар. Дала рузбане еш йола Ӏамал, ламаза еш йола Ӏамал де Дала тхона. Вай Даьла раьза волча наькъа тӀа Дала нийсдолда. Хабари, интернети, вахари, венари цига дӀаэца болаш вац. Цига дӀаэца болаш вац. Ипа хьавахта даьлча хьахоссаргда, сенца венав. Чем ты руководился? Къуръан дар аз, Къуръан аз, Юсуп, бакъ ва. Дала мел кхеллача пайхамарга мел дессача сухьуфаш, жайнаш, цу Къуръан чу да. Дала хьа мел вайтар шайх овлияъ вай Къуръан ва яхаш, де яхаш. Вай воашта ма могга из де гӀерташ долга. Дала аьттув болба вай. Дала из мерза долда вай. ХӀаьта уж са ийрча формаш, уж са ийрча гӀулакхаш, вай къамашка тара доацаш, вай нахага тара доацаш дола хӀамаш. Уж, хьа са кӀаьнк венав, кӀаьнк ара зӀамсаг ва, барайт чу тӀа, шорты уж тӀайийха ламаз де вахав центральни мечете. Цун ший хӀулил ду, хьа? Хьажа. Хьаний ва хьо аьлча, аргда цо. Мичара ва хьо аьлча, аргда цо. МалагӀча къамах ва хьо аьлча, аргда цо. Вай сагота вай ца хилар да вай дувцаш латтар. Уж дӀабаха уж къонахий. 10 шу даьннар полноценный къонах хиннав цар. Къонахий болаш. Хьо мехкаш наьха тӀехье ма йий вай. Уж шоаш бӀаргабайча кагийча наха оаш шоайла бехк баккха, ер кхо дац вай ала. Ер нийса дац вай ала. Кагийча наха, кагийча наха кӀаьнара дӀаэц. Ер мегаш дий, ер мегаш дац, кулах даь гонашкара цӀонкуг кхаччалца ховрах даха деш мегаш ма дий ер, цу эхь доацаш волаш саго духьал къамаьлаш ду. ДӀадешаш ма хой из мегаш долга, кхыдар долга, кхыдар долга. Амма бакъда, вай къаман никъ мегаш дац. МуӀаз. Пайхамара асхьаб ва, Даьла раьза хилва цунна. Из Йеменах бусалба ди ийца вахача хана, пайхамара оал цунга: «МуӀаз, Йеменера нах шоай Ӏадат долаш, шоай обычаеш долаш нах ба. Укх вай шарӀан духьал доацаш дола хӀама цар доха ма делахь. Укх вай шарӀан духьал доацаш дола хӀама цар доха ма делахь». ШарӀан духьал доацаш, дошо мах болаш, хоза гӀулакхашца вай къам. Ӏийна хьалхашка чувена ший даьгеи наьнагеи Ӏуйре дика, сайре дика ца ювцаш вола воӀ. Ӏуйре дика, сайре дика ший маьр-даьга, маьр-наьнага ца ювцаш йола нус. Иргъа вагӀаш лоалахошка са дувцаш бола дезал. Аз со из бус дезаш вац, яхаш, къамаьл деш Ӏомадаь дуккха нах ба. Вай шийла хоза дола гӀулакх вайнаьха къам шийна бага Ӏочуйолла йоацар наха дӀатийна нах ма дий вай. Моцал ше лежа хӀама еш йий хьона аьлча а, хӀама еш ше дар долаш да, Даьла къахетам ба, алхьамдулиллахӀ яха нах ма дий. Маьждиге наӀар дӀаотташ, цох гӀулакх дар, хӀана цо яр, яр, да яхаш, сагӀа дехаш вай къаман нах масала дин бий валар. Масала шоаш бовше мехка гучайийхай цар. Уж чудолаш къам ма хиннадий вайнаьха. Бокъонца шо кагий нах ма дий вай, бокъо дӀаяхьа езараш. Шо да. ВаллахӀи, вай дика хӀама дӀалелде дезараш шо да. Шоана ма мотталаш из ахча масса долча хӀаман лакха да. Даьра дац. Хоза гӀулакх долаш волча сагага пайхамара йоах, Даьла салам-моаршал хилда цунна, масса дола ди марха кхоабаш, масса дола ди, масса йолча бийсан ура латташ Далла гӀулакх деш вола саг, хоза гӀулакх долаш волча сагага хьалкхоачашдергда йоах пайхамара. Цудухьа вай деш, вайна хьалха даьха хоза гӀулакх. Хоза гӀулакх. Хозача гӀулакхаца. Деррига шариӀат хоза гӀулакх. Деррига тӀарикъат хоза гӀулакх. ХӀанз маьждигера ара доалача хана, шо дӀа-хьа хьажаш, шоай даь ханара болча наха дӀахьалхалийла, кагий нах дӀаара долаш. Цунах хоза гӀулакх долаш хилча, ког дӀабоаккхалургбац цун. Аьлча, со хозача гӀулакха, из воккхагӀа волча, дӀааравалийта со соьгоца. Аз дати шаьц вай, Дала хозача гӀулакха ма доахалда. Дала вай рузбаш къоабал долда. Дала Ӏазза ва жалла цу жугташа лаьтта багӀача бусалба наха тӀабена низ, Дала сихонца шийгара бена низ гучабаьккха болх болба царна. Иштта хьацца дола хӀамаш санна халахетта дӀаяхьа шуга. ЦӀагӀа дӀаала мегаргда шо, уж формаш цӀагӀа чу ма яхай. Амма да цӀагӀа чу йоалае кхаьара яхаш. Дала мискал. Акъий. Фатихьа. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل لنا أيسر الشرائع بأفصح الكتاب، وبعث إلينا رسول المختار من أكرم القبائل والشعاب، وبين لنا مصالح الدارين بأبلغ البيان وأوضح الخطاب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، اهربوا عن الدنيا، فإن الدنيا مكيد مكيدا، ولا تضيعوا أعماركم، فإن العمر قصير قصيرا، وتهيئوا لوحشتكم، فإن الوحشة طويل طويلا، وبادروا إلى الخيرات، فإن الجنة لذيذ لذيذا. قوله سبحانه وتعالى وتقدس: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ أجارني الله وإياكم من عذاب أليم، وغفر الله لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. أجمعين، آمين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم عباد الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة، آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.